Ri taobh na mara tha pìosan glainne mìn rin lorg. Tha na pìosan a' tighinn bho sheann sgudal, mar botail agus crogain glainne, a chaidh a thilgeil a-mach dhan mhuir bliadhnaichean air ais. Cruthaichte bho na tuinn, tha gach pìos eadar-dhealaichte agus le iomadh dath, cuid nas doirbhe lorg na cuid eile. Leis na pìosan seo, 's urrainn dhut seudraidh agus iomadh nì eile a dhèanamh. Bidh mi aig an tràigh gach seachdain. 'S e rud gu math therapeutic. Bidh mi an-còmhnaidh a' dol às dèidh stoirm. Tha sin nuair as urrainn dhut a lorg na pìosan as fheàrr. Thòisich mi an-uiridh aig àm na Nollaig. Bha tòrr ghlainne agam agus bha mi ag iarraidh dèanamh rudan leis. Bhon àm a bha seo, rinn mi e gach seachdain agus tha e cho rare a lorg marbles. 'S fheàrr leam pendants airson tha e furasta. 'S toil leam dà phìos glainne a lorg a tha cho coltach ri chèile. Tha e snog a' tighinn còmhla ri mo chàirdean airson seudraidh a dhèanamh. 'S toil leam nach eil mi a' toirt rud sam bith nàdarra air falbh, ach aig an aon àm, tha ceangal ann ris an àite far an do lorg mi e.